بلے آئی ءِ تخلیق، آئی ءِ صلاحیت دیما بوتا۔ تو ہمے وڑا، جہان آرا، عطا شاد ءَ بلوچستان ءُ ملک ءِ باز نمائندگی کتا۔ تو اے حوالہ آئی ءَ کہچر، ڈگار، دریا، درست۔ تو اے عکس ءَ چون گندے عطا شاد ءِ؟ صحیح۔ دیکھیے، میں سمجھتی ہوں بلوچستان کی دھرتی کا اعزاز ہے کہ بلوچستان نے اس طرح کے شاعر کو جنم دیا۔ اور جب بھی انہوں نے پاکستان بھر میں بلوچستان کی نمائندگی کی تو ان کی ایک الگ شناخت، ایک الگ چہرہ ہوتا تھا۔ یعنی دور سے لگتا تھا کہ دیکھو، وہ بلوچستان بیٹھا ہے۔ اور میں سمجھتی ہوں انہوں نے بلوچستان کو یہ اعزاز بخشا اور بلوچستان کا سر فخر سے بلند کیا۔ اس لیے بھی کہ ان کی شاعری باقی شاعروں جیسی نہیں تھی۔ وہ جب بھی بولتے تھے تو لگتا تھا بلوچستان بول رہا ہے۔ وہ عطا شاد نہیں تھے، وہ بلوچستان تھے، چلتا پھرتا بلوچستان۔ اسی لیے ان کی شاعری میں اس طرح کی تراکیب بہت زیادہ ہیں۔ میں نے جو ان کے کچھ شعر یہاں پہ انتخاب کیا ہے سنانے کو، وہ اس لیے بھی کیا ہے کہ انہی سے متاثر ہو کر پھر انہی کو میں نے خراج تحسین پیش کیا ہے اپنے لفظوں میں۔ میں پہلے ان کے اشعار پڑھوں گی، پھر جو میں نے اسی بحر میں اپنے لفظوں میں ان کو خراج تحسین پیش کیا، وہ پیش کروں گی۔ آپ اسی سے اندازہ لگا لیں کہ ان کی شعروں میں بلوچستان کتنا دکھتا ہے کہ یہ دل بھی زخم ہے، وہ گل بھی گھاؤ رکھتا ہے۔ واہ، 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 واہ۔ یہ دل بھی زخم ہے، وہ گل بھی گھاؤ رکھتا ہے۔ تمام شہر طلب کا الاؤ رکھتا ہے۔ شکستہ شاخ ہو تم، بارشوں کو دو نہ صدا۔ شکستہ شاخ ہو تم، بارشوں کو دو نہ صدا۔ نشیب اب کے غضب کا بہاؤ رکھتا ہے۔ واہ، واہ، واہ۔ اور یہ حادثہ ہے کہ موسم نے کر دیے یکجا، وگرنہ خار سے گل کیا لگاؤ رکھتا ہے۔ واہ۔ اور دکھا کے خواب مجھے نیند سے جگاتا ہے۔ مجھے بگاڑ کے اپنا بناؤ رکھتا ہے۔ تو اسی سے متاثر ہو کر میں نے عطا شاد صاحب کو خراج تحسین پیش کیا۔ ہمارے لفظ ان کے قابل نہیں ہیں، لیکن ہماری محبت ہے کہ ہم باز نہیں آتے۔ کہ وہ اپنی دھرتی سے گہرا لگاؤ رکھتا تھا۔ وہ اپنی دھرتی سے گہرا لگاؤ رکھتا تھا، اسی لیے ہی تو سینے میں گھاؤ رکھتا تھا۔ بہت خوب، بہت خوب۔ وہ اپنی دھرتی سے گہرا لگاؤ رکھتا تھا، اسی لیے ہی تو سینے میں گھاؤ رکھتا تھا۔ وہ امتزاج تھا کچھ سنگ و آب کا ایسا۔ واہ، بہت۔ وہ امتزاج تھا کچھ سنگ و آب کا ایسا۔ مثال کوہ سخن میں بہاؤ رکھتا تھا۔ واہ، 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 واہ۔ مثال کوہ سخن میں بہاؤ رکھتا تھا اور کھلا رہا تھا کہیں برف اور آگ میں پھول۔ واہ، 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 واہ۔ کھلا رہا تھا کہیں برف اور آگ میں پھول۔ کھلا رہا تھا کہیں برف اور آگ میں پھول۔ تنک نظر تھا مگر دل الاؤ رکھتا تھا۔ واہ، واہ، واہ۔ تنک نظر تھا مگر دل الاؤ رکھتا تھا۔ اور میں کن حروف میں ان کو خراج پیش کروں؟ واہ۔ میں کن حروف میں ان کو خراج پیش کروں، جو شاعری میں الگ رکھ رکھاؤ رکھتا تھا۔ واہ، واہ۔ ہمارا تو بس ہی نہیں چلتا نا، واہ، ان کو، واہ، خراج، واہ، پیش کروں۔ باز زیبا۔ جی شرفدار، مجلس دیما روان انت تو